Soo wie wellen Jewicht oppnämen. Perfekt. Well, dan woa ekj dise Pellen veschaufen. Ekj näm dee jieda Dach aun. Un dan kaun ekj äten waut emma ekj well. Ekj woa nich sorjen, daut ekj woa fat woaren. Ekj weet, dee Pellen schaufen. Ekj woa junt een Link loten, wua jie dee kjeepen kjennen. Wan jie een korte Tiet kjrieen, dan sent see ajcht. Okay, veleicht es Jewicht oppnämen nich gaunz leicht aus bloos ne Pell brucken. Oba daut es nich gaunz soo kompliziert aus mieeschte Menschen jleewen. Wan wie ons väastalen daut proowen Jewicht opptonämen es dit Glaus auffellen met Saunt un Steena. Waut mieeschte Menschen doonen, es ieeschte Dinja doonen, waut see äwa TV seenen. Veleicht kjeepen see sikj ne Exercise Machine, ne Ua, waut oppaussen deit, woo väl Staupa dee jieda Dach nämen, oppaussen opp, woo väl Calories see äten. Un dee vejäten gaunz von daut gaunz Wichtichste. Wan es daut Glaus aul meist voll? Soo, wie woaren dit noch eemol proowen. Daut gaunz ieeschte, wie onse Enstalunk changen. Wiels wie haben aula een Bilt von ons selfst. Eenje seenen sikj selfst aus Teacher, aundre seenen sikj selfst aus schwoare Oabeida, soo dee stonen never aun bie de Oabeit un dee feelen emma bie, wan daut fält. Eent Tiet docht ekj, ekj sie dise Persoon, dee woat nich fat. Ekj kaun äten, waut ekj well. Waut boolt daut, wan ekj ne groote Lust Papitas un Doos Candy oppät? Dan woat ekj een Wäakj mienen Kjarpa venichten doonen. Un dan mott ekj miene Enstalunk changen. Un soo saust du uk. Wie woaren aunfangen, von ons selfst to denkjen aus eene jesunde Persoon. Näm een bät Papia, schriew daut dan opp un bak daut soo wua aun, wua jie daut jieda Dach seenen. Veleicht aun jun Buttstuwspieejel. Soo, jieda Morjes, wan jie dan em Spieejel nenn kjikjen, dan sajcht jie junt selfst: "Ekj sie eene jesunde Persoon." Un lot aundre Menschen daut weeten. Dee woaren schwieren, daut du daut nich vejatst. Du, hast du aul hinjalastet Chips? Nä. Dit schauft opp twee Wäaj. Du woascht aunfangen bätre Entscheidungen to moaken, wan et kjemt to Äten. Un du woascht doa dolla aun denkjen, wan du onjesunt ätst. Ekj weet, dit Video haundelt sikj om Jewicht oppnämen, oba väl wichtja es daut, daut wie jesunt läwen. Wiels ekj kjan jenuach deene Menschen, waut onjesunt un ontofräd sent. Nu mott wie räden von wuarom daut soo schwoa es, een schlajchtet Dinkj auftosajen. Wie woaren een Schmiekja aus een Biespel nämen. Wan dee nu met een Dach siene Zigoaren aufsajen, woat hee dan aunfangen de Welt to gonen. Wiels dän deit de Kopp wee, de Henj tekjren un hee kaun nich mea kloa denkjen. Soo, hia hab wie een Diagram, daut wiest, woo dee sikj feelen deit. Nu es daut opp dän latsten Punkt. Daut Vestaunt, daut kjikjt verop un stalt sikj soo väa, daut woat nich soo stell wieda gonen. Aun dän tweeden Dach dan jeft hee opp, un dan nemt hee siene Zigoa wada, un dan feelt hee sikj bäta. Un soo stell bestäticht daut Vestaunt, waut daut sikj haud enjebilt. Wan wie Zigoaren schmieken, feelen wie ons goot. Hia es waut werkjlich passieet. Jiedatsmol, wan de Schmiekja eene Zigoa haft, feelt hee sikj goot. Daut es wuarom dee daut nich enwoat, daut dän sien Wollsennen met de Tiet sachtkjes no rauf jeit. See, daut selwje passieet met ons. Wan wie nu wudden proowen Zäd auftosajen, wudd ons daut de Welt gonen. Wiels Zäd es daut eent Dinkj, waut ons emol een kjlien bät Freid jeft. Well, finjst du, du feelst die bäta onen Zäd dan du ever verhäa deetst? Wan wie dit kjennen äwastonen, dan hab wie et jebut. Wie sent eenje Mana, waut de groote Businesses rondoonen, dee haben bloos eene Kjleeda. Wiels dee motten jieda Dach soo väl groote Entscheidungen moaken, daut dee kjennen sikj nich vesiemen met een smorjes utwälen, waut see wellen sikj auntrakjen. Veleicht es daut een kjlien bät äwadräwen. Oba jiedatsmol, wan du eene Entscheidunk moaken deist, woat dien Vestaunt een kjlien bät meeda. Du woascht veleicht mol sennen enjewoaren, wan du hast proowen, eene Kjast auntoreiden ooda een Business auntofangen. Daut du woascht soo, dien Vestaunt woat gaunz meed von eene Entscheidunk no de aundre moaken. Wiels je mea Entscheidungen du moakst, je leichta woascht du een Fäla moaken. Daut es wuarom wie woaren nich proowen Jewicht auftonämen met ons selfst beharschen. Lot mie explain waut ekj meen. Ekj proow daut ieeschte smorjes buten fa een Walk to gonen. Wan daut nich es daut heet es, ooda 40 Uhr no. Un ekj ät dan nich ea aus Klock 12. Un daut es daut selwje jieda Dach. Es entwäda Howajrett ooda Howajrett met Eia. Dan miene näakjste Moltiet es opp Unkas. Dan sie ekj foadich met Äten fa dän Dach. Bloos opp Unkas kaun ekj entscheiden, waut ekj äten well un woo väl. Soo dit haft meist kjeene Chance, eene schlajchte Entscheidunk to moaken, waut to äten kjemt. Wie dan weekend, wan ekj en een Restaurant foa met miene Frind, oba daut es okay, wiels ekj weet aun Mondach, dan fang ekj wada von freschen aun. Ekj sie mie secha, jie haben aule dise Dinja, waut jie jieda Dach doonen. Wie motten die best finjen, wua wie eene Chance haben, schlajchte Entscheidungen to moaken. Een Exempel wudd sennen, wan doa oppem Oppwaschdesch eene Schiew Kuaken sett. Du jeist veleicht fiefmol vebie un sajchst: "Nope, nich vondoag." Oba doa woat een Punkt komen, dan woascht du die biejäwen. Daut weet ekj bloos von mie selfst. Un woo fix wie dit? Well, wie lajen dän Kuaken wajch. Ooda wie haben bloos foaken nich Kuaken em Hus. Wie loten noch mea räden von Onjewanheiten, oba nu daut ieeschte räd wie von waut du äten deist. Ekj well die nich sajen, du saust aun eene Diät gonen. Wiels mieeschte Menschen, waut aun eene Diät gonen, dee velieren Jewicht. Daut moakt kjeen Unjascheet, waut von Diät. Oba 95 Prozent von dee Menschen nämen dän Jewicht wada trigj opp. See, doa es een Poat von ons Vestaunt, dee oabeit aus een Thermostat fa ons Jewicht. Dee moakt sure, daut wie woaren nich schwoara ooda leichta sennen aus ons enjestalda Punkt. Nu, wie kjennen disen Punkt noppschuwen, wan wie emma too väl Insulin en ons Kjarpa haben. Un wan wie dän wellen raufbrinjen, dan mott wie sure moaken, daut ons Insulin läach blift. Un wan wie daut wellen doonen, mott wie daut äten, waut ons Insulin noppschuwen deit, aufsajen. Wie woaren een kjlien bät räden von de Pareto Principle, ooda de 80-20 Regel. Wie woaren een Business aus een Exempel nämen. Du woascht veleicht denkjen, daut jieda Klient es krakjt soo wichtich aus de näakjsta. Oba wan du nu woascht Räakjninj fieren, woascht veleicht utfinjen, daut 80 Prozent von aul dien Enkomen kjemt bloos von 20 Prozent von diene Klienten. Dit es nu mau aus bätje fa onjefäa, oba dit es met meist aules en dien Läwen. Mau rajcht met waut wie äten. Nich aul daut Äten haft dänselwjen Endruck opp ons. Wie woaren veleicht kjennen sajen, daut 80 Prozent von waut ons fat moakt, kjemt bloos von 20 Prozent von waut wie äten. Soo, du brukst nich dän gaunzen Diet changen, bloos dee 20 Prozent. Ekj weet, jieda Persoon es veschieden, soo du woascht motten de Dinja en dien Läwen finjen, waut die onjesunt moaken. Oba dit sent een poa Dinja, waut ekj weet, waut wie väl too väl von haben. Soo, go hol die een poa Garbage Lüschen, dan woa wie aunfangen, de Koma ut to riemen. De gaunz schlajchtste es Zocka. Gott haft ons jenuach Zocka jejäft en de Frucht, waut hee lat ons wausen, un wie brucken nich jlikj aulawäajen bieschedden. Mea aus 50 Gram Zocka aum Dach es aul onjesunt. Een Doos Soda haft 40 Gram. Mau rajcht Fruchtjuice es meistens bloos pura Zocka. Wie finjen aul daut seete Äten, Ice Cream, Candy, Chocolates, aul en de Garbage Lüschen nenn. Ekj saj nich, daut wie sellen kjeen Zocka äten, oba veleicht woa wie daut schoonen fa de special Momenten. De näakjste es wittet Mäl. Ekj saj nich, jie sellen Mäl aufsajen, oba daut es en aules, waut wie äten. Wie äten Broot fa Freestikj, wie äten Broot fa Meddach un wie äten Broot fa Unkas. Meist jieda Snack un seet Jebackt haft wittet Mäl doamank. Veleicht kjanst du someone, waut haft must Mäl aufsajen, un dee woat sajen, krakjt woo schwoa daut es. Wiels Mäl es aulawäajen. Daut deit mie leet, oba aules, waut äwahaupt nich wittet Mäl doamank haft, woat en de Garbage Lüschen nenn. Daut latste Dinkj es, ekj weet nich, een bätren Wajch to sajen aus kjlieekjes Äten. Daut sent Eadschocken un Ries. Ekj saj nich, daut es onjesunt, oba wie äten daut met meist jieda Moltiet. Hash Browns fa Freestikj, Eadschock Stremels un Papitas fa Meddach. Un dan fa Unkas hab wie uk jebriede Eadschocken un Ries. Ekj jleew, jie weeten, waut ekj meen. Veleicht Papitas en de Garbage Lüschen nenn un dan kjlien bät weinja Eadschocken un Ries äten. Een gaunz leichten Wajch, dit en Denkj to hoolen, wan daut witt es, dan moakt daut die fat. Buta daut es wittet Fleesch. Soo, nu daut wie onse Garbage Lüschen voll haben, brinjt daut nich en Frintschoft, wan wie daut nich seenen kjennen, woat ons daut uk nich fodren. Oba wäa weet, nu es de Koma veleicht ladich. Daut es perfekt, wiels ekj kaun aunfangen, goodet Äten doa nenn to brinjen. Sea foaken, wan du jleefst, die hungat, darscht die bloos. Wie motten väl mea Wota drinkjen aus wie doonen. Daut es eent von de leichtste Dinja to doonen un daut es daut gaunz baste fa dän Kjarpa. Kjeep die een feinen Wotabuddel un drag dee emma met die. Ät soo väl vollstendjet Äten aus du kaust. Waut ekj doamet meen es, daut es nich en de Fabrikj omjeendat worden. Exempel wudd sennen Frucht, Jreens, Näten, Weit, Schaublen, Fleesch, Fesch un Eia. Näakjste fält ons mea jesundet Fat. Woa die fuats sajen, daut Fat es nich, waut die fat moaken deit. Fat actually halpt die volla to späaren un dan hungat die nich soo väl tweschen aun. Fat von Fleesch, Näten, Avocado un Fesch sent aula goot fa die. Daut näakjste woa wie een kjlien bät mea Protein äten. Opp eene Moltiet ät een bätje weinja Eadschockenbrie un een bätje mea Fleesch. Du kaust Protein kjrieen von Schaublen, Näten, Eia un Fleesch. Latst, ons fält mea Fiber. Dit es waut ons mea doa nenn hoolen, moakt sure, daut ons nich soo leicht hungat. Un daut haben see utjefongen, spält een grootet Poat em Jewicht aufnämen. Fiber kjrichst du von Jreens, daut es Brokkoli, Jaumeren, kjrichst von Howajrett, Flaxseed, Himbäaren, Ieebäaren, Sot un Weit. Wan du onbedinjt motst Broot äten, dan ät brunet Broot, wiels daut haft daut mieeschte Fiber doamank. Du denkjst nu veleicht: "Oh, daut wudd sure nice sennen, wan ekj dise Changes en mien Läwen kunn moaken." Oba du kaust bloos nich vestonen. Ekj hab soo väl Stress en mien Läwen, daut ekj mott bloos een Coke un Snickers Bar haben. Nu, see, weetst waut die fält? Die fält weinja Stress en dien Läwen. See, daut es bloos een groota Killer. Du hast soo väl Stress en dien Läwen, dan ätst du onjesunt, daut fixen, un dan venichtst du diene Jesuntheit, un dan hast du noch mea Stress, un dan jeit daut bloos aulemol wada en de Rund. Soo, go fon dien Boss un saj: "Du hast bloos too väl Stress, du woascht mau 2 Wäakj aufnämen." Oh, es scheen, daut. Jo, nu, ekj well bloos froagen, wanea wie morjen sellen bie de Oabeit sennen. Oh. Okay, veleicht well ekj leewa nich sajen. Ekj jleew, ekj hab Covid. Räd wie en 2 Wäakj wieda. Okay, bye. Wan die daut nich goot jenuach es, hia sent een poa aundre Wäaj, dien Stress rauf to brinjen. Nu, gaunz ieeschte Dinkj, waut du kaust doonen, es Gott diene Sorjen äwajäwen. 1. Petrus 5:7 sajcht: "Schmiet aul june Sorjen opp am, hee sorcht fa junt." Un veleicht proow bätje mea Schlop to kjrieen. Weinichstens 7 bat 8 Stunden. Spend nich soo väl Tiet aun dien Phone ooda biem TV. Dit weet ekj bloos von mie selfst. Wan ekj dan sowieso mien Phone off switch, soo daut ekj nich daut ieeschte zemorjes kaun doonen kjikjen, hab ekj eenen väl bätren Dach. Ekj weet, mieeschte von ons brucken ons Phone fa een Alarm, oba daut loont sikj goot, bloos een Alarmclock to kjeepen. Een aundret Dinkj, waut ekj Trubbel met hab, es, sowieso kaun ekj mien Vestaunt nich aufswitchen, dan rannen aul dee Dinja derch mienen Kopp, waut ekj noch doonen mott. Un waut mie doa halpt, es een Buak läsen, soo ekj kaun von mienen Dach vejäten, un Tee drinkjen. Come on, ooda soo waut. Een Deel von dien Stress kjemt von dien Kjarpa. Soo kjeep die een Rolla, soo daut du die jieda Dach kaust dien Kjarpa utrollen. Strakj diene Muskjlen ut. Dit wudd ekj sowieso jieda Dach doonen, wada wie Stress haben ooda nich. Ekj proow daut aum ieeschten zemorjes, dan noch jäajen Owent. Dan sent diene Muskjlen lang nich soo stiew. Mie es soo, daut waut mie daut gaunz mieeschte halpt, es met kolt Wota opp de Räajen. Ah, daut es stressful, voll opp Huat. Daut gaunz latste Dinkj waut wie kjennen doonen es exercise. Veleicht schaufst du een Dach äwa, du denkjst soo, daut latste Dinkj waut mie noch fält es exercise. See, daut Dinkj es, du brukst nich en Kjalla gonen opp de Sied rannen ooda en Gym foaren, die aufrackren met schwoare Jewichte. Du motst bloos dee Dinja finjen waut die scheen jeit. Veleicht jleichst du fa een Walk to gonen ooda Basketball foaren ooda Baseball spälen. Wan wie exercisen, dan hab wie mea Energy, weinja Stress un best mea Moot. Oba daut es fa eent von de schwoaste Dinja, ons selfst auntowanen. Wan jie wellen proowen exercise auntowanen, proow de 5 Minuten Räajel. Mieeschte Menschen, wan see sikj wellen waut Freschet aunwanen, dan es daut väl to sea äwadriewen. Dee sajen veleicht: "Oh, ekj well jieda Dach 5 Kilometa rannen." Ooda dee sajen: "Ekj well fa eene Stund en Gym foaren." Nu, wan wie daut mol wieda rauf brinjen, doo jieda Dach something waut die bloos 5 Minuten diet. Trakj diene Rannschoo aun. Un dan go lenjs en Utwajch. Un wan die dan jankat, kaust gaunz lenjs en Darp gonen. Oba nich. Jetzt waut drin aun. Trakjst diene Schoo wada ut. Un daut es foadich fa dän Dach. De Grunt wuarom dit schauft es, daut es väl leichta die selfst to bereden, bat de Gauss gonen, aus sajen, du motst fa eene haulwe Stund rannen. Bloos moak sure daut something waut die scheen jeit. Dan woat die daut väl dolla jankren, aus wan daut something es waut du motst jieda Dach doonen. Dit es soo eefach, mieeschte Menschen dee proowen daut nich mol. Daut latste Dinkj waut ekj junt well toorooden, fang aun to fausten. Tja, soo lang nich. Es jenuach von dit. Wan ekj räd von fausten, dan stal jie veleicht ver Jesus enne Wüste fa 40 Doag. Oba daut es nich waut ekj meen. Wan ekj räd von fausten, daut es waut wie jieda Dach doonen, wan wie schlopen gonen. Wan de Kjarpa aul daut Äten aus Energie vebrukt haft, dan fangt daut aun, oppjesaumelt Fat enne Blootzucka to vewakslen. Un dit passieet jeweenlich 8 Stunden no de latste Moltiet. Waut ekj en mien latstet Video säd, wan du huach Insulin hast, dan diet dit väl lenja. Daut bäste es, wan wie kjennen fa 16 Stunden fausten. Wan ekj räd von fausten, dan meen ekj 16 Stunden aus Wota, Koffe un Tee, wan du nuscht mank deist. Soo, wan du eenmol woascht om Klock 6 äten, dan woascht du nich ea äten aus Klock 10 dän näakjsten Dach. Dan studieet aun Tieren, waut dee fausten doonen, dee läwen 20% lenja aus Tieren, waut dee nich doonen. Wan jie sest nuscht von dit Video kjrieen, proow jieda Dach fa 16 Stunden to fausten. Wan daut nich dien Läwen changed, dan weet ekj nich. Nu daut wie daut Wichtichste aula jedonen haben, kjenn wie daut äwaje noch aula nämen. See, wan ons eensja Ziel es, Jewicht auftonämen, dan weet ekj nich, aus ons daut jlekjen woat. Wan wie onsen Kjarpa goot behaundlen, dan hab wie mea Energie, mea Freid un läwen je bäta. Wie wellen bloos nich äwadriewen, wie wellen nich dise Persoon sennen. Oh, waut hab ekj hia fa Äten? Saj ekj die aul, daut ekj aun eene Diät sie? Jo, ekj äte bloos jesunt. Ah, es Chili un sitt mie noch schmutzich. Ekj weet nich, aus ekj dän mol kaun äten. Du sajchst, daut Kuchen wia gluten-free, nä? Well, daut kaun ekj äten. Jo, ekj jleew, ekj woa mol Kuchen äten. De Franzoosen äten een Deel Broot, Kjees un Wien. Oba daut sent eent von de dennste Menschen oppe Welt. Woo doonen dee dit? Enne Städ fa eene groote Moltiet to haben, äten dee leewa eene kjliene Moltiet, waut dee sea scheen schmakjt. Jieda Persoon es veschieden. Du motst bloos finjen daut, waut fa die schaufen deit. Ekj weet, wie Dietsche, wie jleichen foaken bosich to äten, wan wie wellen waut trainen ooda oabeiden. Ekj mott mie selfst foaken denkjen, hia een bät auftospieden. Wie haben daut Äten un daut de Frind aum Desch jeneeten. Denkj von jieda Moltiet, soo aus wan du woascht han jüst een 100 Dolla Steak bie een Restaurant bestalt. Ekj weet krakjt, woo dit schauft. Wie kjikjen een Video un wie denkjen: "Ah, veleicht well ekj dit mol soo proowen." Un dan vejäte wie doavon. YouTube wudd jleichen, wan jie nu wada opp daut näakjste Video nopp kjlikjen. Oba ekj well haben, jie sellen daut Phone dol lajen, got holt junt een bät Papia, schriewt dan opp: "Ekj sie eene jesunde Persoon." Un got backt daut aun june Bodstow-Spiegel aun, soo daut jie daut jieda Dach seenen. Dankscheen fa kjikjen.